Run ba inhnik deuin lo hang siem ei tih. Aw le, hi vawizan tieng chu ruo sur chap chap a, in bula mi a um ang ang hai ka hang lak a, hnam dang haia inthawka ei lak Chalrang haiin an ur em em el, hmarcha lo hang deng ei ta. Tuta ka hmarcha rawt ding hi Mizo hai chun vaipa deng hi a hnai pawl takin ka hriet a, ka hmangruo hmang ding hai hi lo hang chie ei tih. Bula mi ka lak khawm a, hi alu lien rak rak lo pum nga hmang ka ta, chun tuithur, chun aithang hmang bawk ka ta, chun hi coriander, dhania hmang ka ta, chun hi zendem ka zu lak a ruo sur hnuoia, chun hi hi hna changvui tlawm ti hung pawl bawk ka ta, sa hmarcha pathum le purun le, chun hi lai hin ngathu um bawk a, ngathu le ei hung deng ding inhnik deuin lo hang buotsai ka ta, ei lo en seng ding a nih. Hi ang hmarcha deng hi an hnik hle a nih. Chuleiin chun eini hawm sathu hme ei nei a, ei suklar ve ding a nih sathu hme kha. Chuleiin chun mi an hme ruo hai, an fak thei siem hai an suklar a, eini hawm sathu hme kha ei sung sup sup ding a nih ti kha ei lo hang hril a nih. Alu, tuithur le hna changvui hi lo hang but phawt ka ta, first taka tui lo hang sung ka ta. Cooker kan chun a, mei ka hang chawk a, kap chawk a. Alu le tuithur ka sung sungin hmarcha hi lo zuk rawng ka ta, lo zuk ziau ka tih. Hmarcha ka lo ziauna hin a sira hin ngathu lo hang ziau veng ka ta, hi ngathuna ka style, ngathu hi tel tlawm ten ka hang ziau ding a nih. Hieng hin a sira hmarcha khawm hi ka lo zuk chawk zing a, ngathu hi a sir reia tel tlawm te le, hieng hin ka lo zuk em a. Hmarcha hi min tu theina dingin lo hang sin veng ka ta. Ka rawtna ding vela hin lo hang sing tlang ka ta, ka ziau zo a. Chi lo hang sawng ka ta, lo hang rawt nawk nawk ka tih. Ka sung zo a, alu hmin ta a lo hang hawng ka ta. Alu hawng lo phen nang ta, hi zendem hi hmin thei ta lo a tiin lo hang sing ka ta, hi a tui lum a hin a hung zawp hmin el ding hin lo sin up nawk ka ta. Zendem a bula ei tlak nghal le a mei vong hlak a, chuleiin chun hieng hin tui lumin voi khat ka lo hang sung pul ding a nih, voi khat inphit char. Hi ka rawt dit vong ta a, alu khawm a hmin ta lo hang la dawk ka ta. Alu ka hang khia a, lo hang rawt ka ta. Alu ka rawt nawi zo a, hna changvui le tuithur le zendem hai hi lo hang tlak nawk ka ta. Hi kawi deuin ka lo hang rawt a. Zawngṭamu lo hang tlak ka ta. Hang rawt kawi nawk ka ta. Chun purun sen a dar sa lo hang rawt kawi nawk ka ta. Kha khan chu an mix a fuk ta. Last taka hin dhania tlak ka ta, chun luk dawk ka ta. Lo hang rawt kawi nawk ka tih. Hi hi alu hai la lum met a, an hnik hle ding a nih. Ka hang rawt kawi vong a, aithang ka la pawl naw a, aithang duh lo kan um leiin, aithang hme lo hai hme ding lo hang luk dawk ka ta. Hieng hin zawngṭamu le inhat tapin a mix a lo tam a, ring nekin alu tlawm ti ei deng tum khawmin lo tam nuom a. Hi hi aithang hme naw hai hme ding hang luk dawk ka ta. Chun aithang last taka kha khan hang chawk hrui nawk ka ta. Chu chun chu a perfect hle ding an ta. Khan chu ka rawt zo a, lo hang intem ka tih. Zawngṭamu le ka hmarcha deng hi a awi sawt bawk a, lo hang intem ka tih. An hnik hle a nih, vak hnik sang ro.